Bɛba bɛadi ɛnɛ. Wɔande me dwɛkɛ, ɔyɛ nyane kɛ yebɔ me duma kɛ ɔ diema raalɛ nee ɔ mra mɔ nee menli mɔɔ bɛboka nwo yɛɛ bɛdu ye ɔ. Menkpɔ ye yɛɛ mengyi ye. Na mmom ɔdaye ɔhakye ye adwenle. Ɔnwu ye kɛ me nzi mraalɛ nsa ala, yɛɛ medame yɛɛ meyɛ Yaa Asantewaa. Mɔɔ ɔha ye kalo. Mensesa kalo kukue. Mɔɔ mebɔle ɔ nwo kakɛ maa me nee me hu Boakye yɛvɛlɛ wɔ Abulokyi, memaa yɛva yɛrale ɔ. Ansa na abusua ne die bɛadunle kangba. Medame ɔ. Me nee me mra. Yɛnguane yɛzu kwa yɛ mekɛ. Eza ebie ko yɛɛ ala. Bɛhye me bɛdunle fiade. Mewɔ li dapɛne nsa wɔ remand. Ɔlua me die mɔɔ menyia maa mese mefa meazie bie a. Na kenle bie ɔyɛ abusua boɛ a, medako me ba Atafonwolɛ Kofi Kinate se, medame, maa mesu. Eza ɛsɛ maa mefa mebɔ nu a. Ɔde Abulokyi a ɔli bia ne ɔ. Ɔdaye ɔhɛlɛ kɛlata ɔrale ɔ. Saa bɛse nyɛma lua baka zo na yeavo anwuma. Mɔti ɔlua me nwo zo, ɔ diema raalɛ kpanyinli, yemɔ ala medame. Ɔlua me zo yɛɛ ɔnwu Ghana. Yɛɛ me nee me mra bɔle ɔ nwo kakɛ maa ɔli bia ne ɔ. Nɔhalɛ ɔle ayile ɔ. Kwasi, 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 ebie angulo manzonle. Ebiala kpondɛ anzondwolɛ. Ɔsiane ti ala kɛ ye nli de aze. Ye nli, yenyia 100 years, ɔde aze. Anee meze kɛ ɔbanwunle bɛ, kɛmɔ Tando nwunle bɛ. Na ɔvɛlɛ ɛsɔfoma ngomngom nsuu. Ɔli mgbadalɛ bɔbɔ. Medame kye me akpɔnle. Ɛnwu ɔba na yeaye me yeado. Medame meanva amanle ye ɔ. Na mmom tɛ medame a medule ye ɔ, ye mmamuala ne, ye nyɛleɛ ne, ye dendɛlɛ ne, ye ahomaso ne, ye pɛsɛnkonya ne, ye nabraba ne. Yemɔ yewɔ ɔwie ye zɛhae ɔ. Saa ɔha medame kye ye bɔbɔ yɛɛ yeanea me a, ɔdamu ɔze ye kodoku ne anu kɛ medame le sufficient. Me mra kola nea me dedee bie a sonla nwo zo yɛfa ye yɛsie bie a. Ɔmmamaa metendɛ. Sɛ ɔkulo anzondwolɛ a, ye menli ne mɔ nee ye ahenfo mɔ mɔɔ yenyia bɛ wɔ Takoradi, mɔɔ ɔlɛsɛkye me duma ɔkile, ɔsɛkye abusua ne ɔkile bɛ la, ɔmaa ɔnwu ye kɛ yevu totohyia, yevu abusua ne. Na ɔha nɔhalɛ, na ɔnyia ye nguan. Na ɛnɛ, ye preaching mɔɔ ɔlɛpreach peace, peace la, ɔyɛ peace ɔmaa yɛ. Yɛnkpondɛ manzonle biala. Yɛnguane kɛ yɛbɛpreach manzonle biala, ɔsiane kɛ, kɛkala kɛmɔ yɛde la, yesesa yɛ wɔ court, maa ahema bɔ yɛ kɔ. Sɛ ɔkulo anzondwolɛ, ɔse politics. Nwane a yɛ politics tra ye ɔ? Ebie ne yɛanzie wɔ NDC mekɛ zo ɔ. Yeziele wɔ NPP mekɛ zo yɛɛ ɔhye yɛ ɔgua nuhua. Ɔhye medame. Ɔnam kɛ mehɔle prison, ɛmaa yemɔ yeli biala ati, ɔkɔ ɔkye me mra nwiɔ noko ɔkɔgua nuhua. Ɔboka me mbusua mgbanyima. Mesɛlɛ ye, sɛ ɔse ɔlɛpreach peace a, ɔmaa peace yɛ gyima. Ɔmaa ye peace ne ɔyɛ gyima. Na ɔha nɔhalɛ ne, na ɔnyia ye nguan. Ɔnyia ye nguan. Yɛnkpondɛ ye bieko. Abusua ne, meboka nwolɛ. Abusua ne, medame yɛɛ meli bɛ ti ɔ. Ɔkɔ avolɛ nu, ɔkɔ ye bua nu ye nwiazo. Ɔba abusua ne anu a, ba ahema neka ne a, mmaa me neka ne a, medame yɛɛ megyi bɛ ti ɔ. Kɛmɔ mediema ɛsɛn de ɛkala. Yɛdame ɛha ɛ, ɛhye na ɛnyia mɔ nwiɔ, yehye bɛ yegua nuhua. Mɔti maa yɛnwu kɛ abusua ne, ɔtwe nu tanle. Ɔndwule kɛ biala. Ɔdwu medame mɔɔ mele raalɛ zinli, mɔɔ medi abusua ne agyakɛ anu, mɔɔ melɛkpolo ngakula mɔ megua. Mɔɔ mekɔ memfa medi debie a, mɔɔ mekɔ memfa medi abusua kpanyinli, mɔɔ mekɔ memfa meyɛ la. Ɔhakye ɔnwu kɛ sɛ ɔse ɔkulo anzondwolɛ a, ɛnee ɔdɛnla su ɛleka mɔɔ ɔde la. Na Dadiɛso belemgbunli, that very time, mele acting queen mother wɔ Western Region House of Chiefs. Edwɛkɛ bɛha dedee, yɛnzi aga. Ɔva menli bɛhɔ Dadiɛso, ɛtu deeli, sena wuli. Noko yeangoa ɛkɛ ne kɔlɛ. Sɛ 100 years yɛɛ ɔli wɔ Western Region House of Chiefs a, ewia mɔɔ ɛzuo ɛzuo nu yɛɛ ɔdɛnla dedee yɛɛ ɔwuli. Ɔwu bɔbɔ bɛ ne yɛangɔ. Mɔti ɔhakye ɔnwu ye kɛ ɔkulo ye peace, ɔkulo ye anzondwolɛ a, ye sua mɔɔ yedɔ, ye sua mɔɔ yezi la, ɔla nu wɔ koonwu. Na ɔli 100 years ahenli ne wɔ Takoradi. Na medame ɔ diema kpanyinli, Ndekyi nee Ndwea abusua ne raalɛ Avo Nyima nee Nana Aba bɛva bɛadwula aze la, ɔndɛnla aze ko, ɔndɛnla aze bieko. Yɛɛ me dwɛkɛ sɛ zane.